Эрттерек кетди Александр бизни ичибизден. Ачыулу болду ол. Бек бушуу этдик. Аны темпераменти, бет сыфаты былай бир тюрлю болгъанлыкъгъа, роллары ахырда аны ол сыфатына ушамай да къала эдиле. Ол артист ишлеп турса эди, бек уллу жетишимге жетерди деп, бизни умутубуз алайды. Саша алай эди. Ол бир заманда да мен баш ролланы ойнайым деп, ичинден сюйсе да, итинмейди. Экинчи план ролланы ойнаргъа Сашагъа жетген зокъ эди. Саша манга алай айтый: «Былайцыгъы сёгюлюп турады, былайцыгъын замармек», — дей. Пётр Иванович акъыртынчыкъ сорады: «Бу кимди, — дейди, — бу жангы къонагъынг?» Влас а жууабын былай къайтарады: «Ол», — дейди. Э-э-э! Сора уа мен айтама Пётр Ивановичге. Къурманынг болайым, Пётр Иванович, чырмама. Сен шатык айталлыкъ тюйюлсе. Сен алай айталлыкъ тюйюлсе. Сени сёзлеринг сызгъырып чыгъалла. Бир тишинг кюрешгенде сёзлеринги сызгъыртады. Пётр Иванович! Ол манга аны айтханлай, манга кёкден сезим келеди. «Э-э-э!» — дейме мен Пётр Ивановичге. Огъай, Пётр Иванович, алгъа мен айтханма. Алгъа сен айтханса, артда уа мен айтханма. Артда уа экибиз да. Э-э-э! Айтдыгъыз муну. Дегенбиз Пётр Иванович бла мен. Юйге да игилик, «Фахму бла усталыкъ» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюннгю бериуюбюз Къабарты-Малкъар Республиканы, Ингушетия Республиканы сыйлы артисти Бачиланы Александргъа аталлыкъды. Жарсыугъа, Александр жашаудан эртте кетгенди. Малкъар театрны тёртюнчю тёлюсюнден эди. Бюгюн биз аны ролларыны, жашаууну юсюнден айтырыкъбыз да, бериуге къатышханланы атларын да айтайыкъ. Къабарты-Малкъар Республиканы искусстволарыны сыйлы къуллукъчусу, Малкъар театрны баш режиссёру Атмырзаланы Магомет, Къабарты-Малкъар Республиканы сыйлы артисти Бичиланы Хаждаут эмда Къабарты-Малкъар Республиканы сыйлы артисти, Къарачай-Черкесни бла Ингушетия Республикаланы халкъ артисти Мамайланы-Жангуразланы Фатималла. Былайда айта кетейик, бериуню аллында театрны директору, ол да Александр бла Москвада бирге окъугъанды, Жангуразланы Мажит бла тюбеп, андан да Сашаны юсюнден оюмларын соргъанбыз. Бизни театргъа Александр бек жараулу, фахмулу жаш болуп тюшген эди. Театр адамы эди. Керти театрны адамы. Урушсуз, къайгъысыз, къаугъасыз, тырмансыз, тынч туруп, ишин этип да тура эди. Этген иши да жарыкъ, фахмулу. Бирге окъугъан эдик. Окъугъан сагъатда да ма алай тынч келди, ишин этди, къайгъысыз. Иши бир да киши айып салмазча, учхарасыз. Жюрегини оту, жарыкълыгъы болурму деп тургъанлай, соруула туусала, сора сахнагъа чыкъса уа, бек жарый эди. Жарытый эди. Бир жаш адам! Былай, былай, чырайлы сыфаты, француз къапталы, былай. Чырайлы сыфаты, француз къапталы. Жюрюшю уа ма былай. Сашаны юсюнден мен кёп зат айталлыкъма. Нек десенг, биринчи курсдан, окъуугъа киргенибизден башлап, Сашаны сыфаты, мени хар тюрлю заманлары эсимден кетмейди. Москвагъа келген заманыбызда ол былай тынч адам, былай сары шилли, ушагъыулу, артыкъ ары-бери сугъулмагъан аллай жаш эди да, энди барыбыз да билгенликден. Сора бир гитарасын да алыр эди да, сора бир зыр зырлаучу эди: «Юйюме келдим», бир эсимден кетмейди. «Юйюме келдим, анамы кёрдюм, анамы бети мудах кёрюндю». Сора анасыны юсюнден бир зырны, аны биринчи курсдан башлагъан эди да, окъууну бошагъынчы зырлай эди. Хау, хау. Сора мен анга былай дейме: «Саша, юйюнг къурумагъан, мындан сора нек билмейсе зыр?» — дей. «Билеме, билеме», — дейди. Сора сагъыш этеме артда, хайыр, бу анасына тансыкъ бола боллукъду да. Ол гитарасын къолуна алгъанлай, ол анасыны юсюнден зыр эсине тюше боллукъду. Андан сора да не айтыргъа сюеме мен Сашаны юсюнден? Энди жашлыкъ, барыбыз да жашлай кетдик ары Москвагъа, 16-17 жылларыбызда. Жашлыкъ ол, къалай айтайым, ажашыргъа бериледи дейле. Анга кёре, бара баргъанда жашауда адам тюрлене, терсликлерин биле, тапсыз этген затларын тюрлендире, жашау юйретеди аны жашау этерге да, кёрген къууанчлары, зарсыулары, къыйынлыкълары юйретелле. Саша окъууну бошар заманнга иги да тюрленнген эди, къалай тюрленнген эди. Мен ичимден билеме, къалай болады, бизде къалай юйретелле. Иги артист деп барды сёз, иги адам деп зокъду дейле. Сора Сашаны юсюнден сагъыш этгенде, мен а энди не зат айтыргъа сюеме. Хау, адамлыгъы да болургъа керекди, адамлыгъы болмаса, болмайды. Сен не иги артист да болуп тур, адамлыгъынг болмаса... Саша тынч адам эди. Алайды. Бир заманда адамны жюрегин къыйнамай эди. Мен кесими айтханда, манга ол, ма мында театрда 30, энди аны бла биз бир 25 жыл ишлегенбиз. Окъугъан заман бла бирге айтханда, 30-гъа жууукъ. Бир кере ол мени жюрегими къыйнамагъанды бир зат бла. Мени юсюмден айтханда, мени бла кёп ойнагъанды сахнада, мен болгъан оюнлада кёп ойнагъанды. Малкъар театрны сахнасында Александр кёп тюрлю рольлада ойнагъанды: жомакълада, комедиялада, трагедиялада, драмалада. Сейир-аламат, аланы хар бирине да Александрны фахмусу бирча жете эди. Аллай актёрла барла, ала асламында комедиягъа былай аууп, неда трагедиягъа дейик, Александр аланы барын да бирча аламат ойнагъанды. Ол Александрны энчилиги болур эди, былай алып айтхан заманда. Сора театрда, насыпха, аллай иги актёрла да барды. Башха жерледен да келелле режиссёрла, республикалы театрладан да чакъырабыз биз режиссёрланы. Ол аланы бары бла да ишлеген да болур. Алай асламында уа Малкъар театрда ишлеген кезиуюнде, Магомет, сени бла этген болур рольланы кёбюсюн. Энди студия, биягъында айтып кетгенсе, ГИТИС-де окъугъан тёртюнчю тёлю бек фахмулу студия эди. Мени акъылыма кёре, бек фахмулу. Но ол, мен да ала бла бирге барып анда, кесигиз билесиз, мен да режиссурада ала бла, была бла бирге окъуп, тилни берип, алай тургъанма была бла. Биринчи кюнлеринден бери бек иги таныйма бу студияны, айтама да, Саша да ол фахмулу сабийледен, фахмулу жашладан бири эди. Сен кесинг айтханлай, сахнада болсун, тышында болсун, адамлыкъ жаны болсун, ол жаны бек, бек ариу, бек тап адам эди, бар жаны бла да. Сора ма былайда Хажи-Дауут да олтуруп турады, Фатима да, была сахнада Саша бла кёп ойнагъан, бек кёп ойнагъанла, кёп рольланы, кеслери да айтырла, алай ма «Трактирщицадан» башлап, Хажи-Дауут бла бирге, ала бирге, бир кибик, алай бусагъатда окъуна айталла. Магомет, Аллах ючюн, кечгинлик, мен аны энчи сорургъа деп тура эдим, алай башлагъанынгдан ары. Ол аллай иги башламчылыкъ болгъан эди театрда. Билмейме, сен аны кесинг билипми этгенинг? Ол алай, алай болуп къалгъан эди. Алгъа билмеген эдик, Асият, угъай, алгъа «Трактирщицаны» сала туруп, экисин бирге этгенбиз да, ала шуёхлу элле да, Хажи-Дауут. Андан сора уа, къарагъандан сора, къалай тап келишелле была экиси да сахнагъа деп, андан сора «Ревизорну» салгъаныкъда, Добчинский бла Бобчинскийни бирге этгенле. Ну, бусагъатда айтып кетерге сюйгеним, ма Сашагъа не роль да, къаллай роль да берсенг да, ол кесин былай жарашдырып къоя эди. Ол а, мени акъылыма кёре, ол бош айтханда, ол фахмулукъду. Адамны фахмулугъуду, ич дуниясыды. Ол къан бла келген зат болур. Гольдонини «Трактирщица» деген пьесасында бек ачылгъан эди. Маркизни ойнайды анда. Мен аны бла кёп ойнагъанма, бек кёп пьесалада. Пьеса салынып, хазна биз тюбемей къалгъан оюн да болмаз эди. Хар биринде да кесини этген рольларында кесини накъышлары бар эди. Оюнунда да хар кимге да ариу келишген, жарашхан, хычыуун затлары бар эди. Энди былайда сагъындыкъ, «Ревизорда», ол Гольдонини комедиясында да Саша бла Хажи-Дауут бирге ойнагъандыла. Мен аны юсюнден бир ненча кере айтхан да этгенме, жазгъан да этгенме, сиз алай тап келишип къалгъан эдигиз, Хажи. Ма былай, бир адам, биригиз онг жаны, бири сол жаныча, алай эди. Магомет айтханлай, ол «Трактирщица» да былай биринчи атлам эсе, «Ревизорда» уа аны айтмагъан хазна жокъ эди. Ол синхронну бузмай эгиз. Бир биригизни аллына чапмай эгиз. Онг бере эгиз, сёзюн алмагъанлай, сёзюне былай бир тюрлю бузукълукъ этмегенлей, дегери ойнагъансыз. Мен айтама Пётр Иванычха. Къурманынг болайым, Пётр Иваныч, чырмама. Сен шатык айталлыкъ тюлсе, сен алай айталлыкъ тюлсе. Сени сёзлеринг сызгъырып чыгъалла. Бир тишинг кюрешгенде сёзлеринги сызгъыртады. Эсимдеди, бир 2009-чу, 10-чу жылда мени, Магомет, алай болур, «Къонакъ юйню иеси» деп, «Трактирщица», аны салгъан эди. Анда эки тюрлю сыфат, бир бирге ушамагъан. Атлары да эсимде турады. Маркиз граф Форлипополи деп. Мен а граф Альбафиоританы ойнайма. Магометни, айтама да, къарамы алай болур эди. Экибиз сахнада бирге ойнаргъа тюшдюк. Ары дери да кёп ойнап тургъанбыз. Муну къарамы, муну ангылауу, Сашаны фахмусу мени да, Аллах сакъласын кесин махтагъандан, мени ма былай биргесине алып, тартып, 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 артына бир ариу тап чыгъып къалгъан эди. Саша бла. Андан сора бир 3-4 жылдан «Ревизорну» салыргъа тюшдюк. Анда да эки тюрлю, бирге ушамагъан эки сыфат. Огъай, ала ушай элле энди, Хажи-Дауут, ушагъан, бу быдырлары, ашаргъа сюйгенле, къылыкълары, къылыкълары, сёз ючюн, ахча берирге сюйгенле, аллай элле. Бир адам. Мени айта келгеним неди? Саша бла бир заманда турсакъ, Саша манга алай дейд: «Былайчыгъы сёгюлюп турады, былайчыгъын замармек», — дейд. Ангылаймысыз аны, бу сёзлени? «Былайы арыгъыракъ чыкъды, былайын семиртирмек», — дейд. Мен да ма анга тынгылап, аны фахмусу бла алыннгандыла была, ма была. Ма быланы кёресиз да. Артында адамла къарагъанларыны юсюнден айтханларын айтама. Ма сен айтханлай, бир адамны эки къолу, бири сол къолу, бири онг къолу деп, былай барып, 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 бир адамча болуп къалдыкъ. Шынжыр бирге байланып бир бола, ма алай байланып къалдыкъ бир-бирге. Намысыгъыз тёппемде болсун. Бу шахарда жашагъан Пётр Иваныч Бобчинский. Помещик Пётр Иваныч Добчинский. Добчинский? Добчинский. Сизни ахчагъыз бармыды? Ахча? Не ахча? 1000 сом, ёнкючге. Атамы жаны ючюн, аллай бир менде жокъду. Пётр Иваныч, сизде уа жокъмуду? Жанымда жокъду. Хо, жокъ эсе жокъду. Мен алай бош, бар эсе дейим. Бир 10 тюменигиз а? Менде 4 тюменден сора жокъду. Пётр Иваныч, 10 тюменинг жокъмуду? 2 тюмен бла 5 сом. Игирек къара, игирек къара. Онг жанында хуржунунгу тешиги болуучуду. Ары ташайгъаны да болур. Жокъду, тешикде да жокъду. Хо, алай окъуна болсун. 6 тюмен бла 5 сом. Жиз алла, малайчыкъгъа. Алай эсе жарарыкъды. Биягъында айтханым, къонагъыны иеси башха адам ойнайды аны орнуна. Алкъол бизни репертуарыбызда барды. Ким ойнай эсе да, хар чыкъгъанындан эсимден кетмейди. Саша эсимден кетмейди. Ол ауругъанны юсюнден а, жюрекчиги ауруй эди да. Мен алай сагъыш этгенем. Юлгюге айтама. Манга, сёз ючюн, юйюнге от тюшгенде, нек тураса деселе, мен занымы, къанымы аямагъанлай, бетими да тюрлендирип, не этерге билмегенлей, чабып барыр эдим. Ол а зууаш, анга алай айтсанг, атламына атлам къошмаз эди. Мен алай чапханма, андан деревна, алай чапханма, атла къуугъанда жеталмаз эди мени чапханымы. Аллай тынч адам, аллай огъурлу адам, аллай сабыр адам. Муну зюреги, харип, багъаргъа да баргъан эди Астраханнга, бакъдырып да келген эди. Муну зюреги къалай ауругъан эди деп, ичиндеми бишире болур эди, ичиндеми кюе болур эди аны деп, аллай сагъышла да келеди. Мында театрда ингирде сторож болуп да бираз ишлеген эди, помреж болуп да ишлеген эди. «Киеулюк» дегенни салгъаныбызда, бу бизде помреж эди. Сора бизге барыбызгъа барыйды да, кофе этип келийди. Сора олтурийды да, къарайды да, сахнадан бошамасакъ, сора барыбызныкъын да ичийди. «Саша, нек тауустунг бизни, нек тауустунг да?» — «Сизни сакълайма, суутуп къоймайым дедим да, ичдим да къойдум», — деп. «Зыраф этмейим, зыраф этмейим», — дер эди да, харип. Сора мен а былай дейим, уже ауругъанын билейим: «Саша, санга кофе ичерге зарамайды». — «Фатима, кофе да зарамайды, окъурлукъдан да зарамайды, бир зат да зарамайды манга, мен къарамагъанлай ичеме», — деучю эди. Мен бек зарсыйым: «Саша, Аллах ючюн, ичме, кофе да ичме, ол бирине да тийме». Энди анга тиймегенле, эркек уланны барысы да, кёбюсю тиелле былай ойнагъан, олтургъан, ашагъан, ичген зерледе. «Саша, тийме, кесинги сакъла, сен бизге да, театргъа да керек боллукъса», — деучю эдим мен анга, хар заманда «хау, хау, хау» дейди. Сора кофе ичгинчи къоймайым. Алайды да, Саша бла сценада, сахнада оюнларыбызны, алгъадан да кёп оюнлада ойнагъанбыз. «Чонайда» эсимде да, сатхыч, сатылгъан, ол аман милиционерни ойнай эди да. Ол заманда аны да бек хычыуун эте эди. Ол эсимден кетмейди. Сашаны ойнагъан оюнларыны барысын да алсанг, барысында да мени эсимде къалгъанды аны ойнагъаны, хар кимни да къалады, алай аныкъы энчи къала эди. Нек десенг, хар оюнуна бир хычыуун затла къоша эди Саша, аллай эди. Сора аллай артистле бардыла, былай спортдагъылагъа да айтыучула, спортсменлеге, дальние дистанции деп, узакъгъа чапханла, къысха, сёз ючюн, 100 метрге чапханла, 200 метрге чапханла. Саша аллай эди. Ол бир заманда да мен баш ролланы ойнайым деп ичинден сюйсе да итинмей эди. Экинчи план ролланы ойнаргъа Сашагъа жетген жокъ эди театрда деп мен алай сагъыш этеме. Сен анга не тукъум рольну берсенг да, аны бир иги къылыгъы бар эди. Ол ёфкелемей эди, кёпмей эди, манга муну нек бердиле демей эди. Ма эпизодну бересе, не массовканы бересе, тынччыкъ рольчугъун алды да кетди. Келди да, заманда билди ролюн, келди да ойнады. Ол бир заманда ролла ючюн да талашмагъанды. Алай да болады. Хауа, кесине бир юлюшчюгюн алды, кетди. Ол кесине жетгенчикни тынгылы эте эди. Энди былай кеси аллына сагъыш этсек, джазгъан адам, театр бла кюрешген адам адамны санына, сыфатына эс бурмай амалы джокъду. Мен джазгъан къадарымда бир-бирде адамны сыфатына да эс бурама. Былай алып айтхан заманда, энди былайда ётюрюк айтыргъа сюймейме. Былай Саша герой тюйюл эди, артыкъ субай тюйюл эди. Алай ол аскер кийимлени кийип чыкъгъанында, ахырда башха тюрлю болуп къала эди. Эр кишиге ол аскер кийимле алай ариу ушайла, ма былай кишилик да берелле, энчи сабырлыкъ да берелле, субай да этелле. Мен аны биринчи эс бургъаным, Магомед салгъан эди. Байрамукъланы Халимат бла Боташланы Исаны «Таулу къызны джигитлиги» деген ол драмада немис офицерни ойнай эди ол. Мен аны юсюнден джазама да, сора суратчы келип, суратла да алады. Мен а газетде статьяны да, суратланы да берирге керек эди. Анда да бирге болур эдик, дейме мен. Хау, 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 хау. Юсупланы Хамит, сен и Александр ойнайсыз ол немис офицерлени. Мен статьяны джазама, сора сурат берирге керек эди. Бир ненча суратым бар эди. Сайлайма да, ючюгюзню да береме, ючюгюз да бирге тургъан бир сурат бар эди. Ол заманда газетни таматасы уа чакъырады да мени: «Асият, бу немислилени нек бергенсе?» — дейди да. «Бир ариулалла сора уа», — деген эм. Алай джаратхан эм ючюсюн да. Хамит алайгъа чыгъып кетсе, сахнаны алып къоя эди. Аны эки джанында Хаджи-Дауут, Саша. Ма алай ол сахнагъа къууат бере элле. Мен алагъа профессионалча къарай эм да, мен аланы ол усталыкъларына сукъланнган эте эм, мен алагъа ол заманда махтау бере эм. Ол Александрны биринчи ролю, сора экинчи ролю биягъы НКВД-ни офицерин дейик, милицияны дейик, анга алай да, алай да айтыргъа боллукъду. «Тау артында тал джиляйды» деген драмада да аскер кийимни кийген адамны ойнагъанды. Аны ол сахнагъа сабыр чыкъгъаны эсимдеди. Сора бу бериуге хазырлана уа сагъыш этгенме да. Ол не иги адам тюйюлдю артыкъ, не аман адам тюйюлдю. Аны джигити алайды да, анда баш рольну Фатима ойнагъан эди. Аны ангылаб ойнагъан болур эди ма Саша алай. Ол кесини джигитин оправдать эте эди. Марат, эшитемисе, тилейме, ол бары да сабийле ючюндю. Мата-мата къызчыкъ джюрюялмагъанлай тохтаб къалгъанды. Ненча сабий джатады ол тёбени артында. Энди аны да ары элтирге тюшмеге эди, Марат. Тилейме, кеч бизни, эшитемисе? Кеч бизни, кеч дейме. Къой, Рабига, къой. Мен кечгенликге Саният кечерикмиди? Ол бошалай тохтаб къаллыкъ тюйюлдю. Мен тутмасам, ол андан ары барлыкъды. Сора, Марат, сен уручуланы нек къоруулайса деселе, мен не айтырыкъма? Не, Джамиля бла гитчелигимде бугъумуч ойнаб айланнганма дерикмеми? Ол затла законнга бир тюрлю бир келишиулюк этмейле. Сени бетинге уа келишемиле ала? Урушну заманында, тёгерегибизни джау бла бирге ич душман алыб тургъан заманда, бетни, уятны къоюб, законнга кёре джашаргъа керекди. Боллукъду энди, айтмасакъ да. Фронтха уа? Фронтха джиберигиз деб а, мен да джазгъан эм къагъыт. Джибермей эселе, сора менмеми терс? Мен эталлыкъ. Бюгече сени юйде къояргъа. Алай эсингде болсун, Джамиля. Бир тюрлю хылымылы иш этеме десенг. «Тау артында тал жиляйды» деб, аны юсюнден айта тураса да, аны ойнагъаныбызда уа, сора хар къагъытларын да, хар затын да, мен шёндю ма аны излеб айлансам, энди шёндю Хаджи-Дауут ойнайды аны ролюн, мен а къагъытларын, нелерин, ол папкасындан къарамай къойдум, Саша папкам, алайда къагъытларым эсе, мен таб этгенме уже аны, анда тышчыкъ бар эди да, за кулисами зерлерине сала эди, хар затын да, аны бир къагъыты тас болмайды. Сора андан сора да ойнай тургъан заманда сёзню алышдыргъанма десенг, не уа сёзню тапсызмы, ол аны ангылап, сора андан ары бардыра берийди. Бу милиционерни ойнагъан эди да, мында бу, къалай айтайым, НКВД-ны ишчиси, хау, аны ойнайды. Ол анда да алай айтийди, кёреме, мен не этейим, мен да аскерге деп къагъыт жазгъанма, мени элтмеселе, не этейим, дейди. Ол о неме, болумгъа тюшюп къалгъан эди. Ол, къалай айтайым, заложник ситуации. Алай о болумгъа тюшген эди да, андан башха тюрлю болалмайды. Аны ичи башха айтийди, башха сюйюйдю. Оюну алай эди, аны о заманда башха тюрлю зарамайды. Ол аны ариу кёргюзтген эди, ариу ачыкълагъан эди. Сора анда бизни къызчыгъыбыз гитче заманда, айып этмегиз алай айтханыма, о мени сабийлерим бар элле, аладан бирчигин ойнайды. Сора Саша уа аны къубултур эди, башчыгъын сылар эди, ариула айтыр эди. Сора мен а: «Мариям, театрда кимни таныйса?» — десем, «Мен а Сашаны», — дер эди да. Ол а анга балчыкъла берип, ариучукъла: «О, Мариям, бюгюн а залим ойнарыкъбыз экибиз да», — деп, ариучукъла айтып, алай-алай. Сашаны юсюнден бир аман зат да айталлыкъ тюйюлме, зашауда биз жаш эк, баргъан заманыбызда тюрлю-тюрлю затла болгъандыла. Урушхан да этгенбиз, тюйюшген да этгенбиз, жюрек къыйын да этгенбиз бир-бирибизге, хау, къайтышхан да этгенбиз. Алай мен бюгюн кюнде Саша театрны историясында ариу ызын къойгъанды деп, алай сунама. Бизни театрыбыз минг зылланы зашасын, театрыбызны юсюнден бир хапар айтылгъанда, артистлени юсюнден бир хапар айтылгъанда, Сашаны энчи зери боллукъду о хапарланы ичинде деп, мени акъылым алайды. Хар заманда мен, сёз ючюн, ма бу театрда бир рольланы юлешген заманда, сора бир къарайма да, ма муну Саша бир этерик эди деп, мени башыма аллай сагъыш келмей бир заманда да къалмайды. Ма муну Саша этерик эди, муну Саша этерик эди деп. Алай айталла да, алышыныргъа зарамагъан артист зокъду, алышыныргъа зарамагъан адам зокъду деп. Хау, алышдырыргъа боллукъду. Хау, алышдырыргъа боллукъду, алай о биринчи этген адамча бир киши да эталмайды. О алай болады. Сашаны фахмусу театрдан сора дагъыда «Эльбрусоидде» да ачылгъан эди. Режиссёр Атмырзаланы Расулну башчылыгъы бла ол анда кёп мультикни, кёп фильмни малкъар тилге кёчюрюп, эниклеген да этгенди. Ол аны театрдан тышында эм иги жашауу эди десек, ол да керти болур. Бек иги фильмле, бек иги мультикле къалгъанла бизге. Биз Расул бла аны «Эльбрусоидде» ишине атап, энчи бериу да этген эдик да, андан юзюкге къарасагъыз да сюебиз. Хар этген проекти бири-бирине ушамагъанлай алай сейирди, алай игиди, алай хычыуунду, алай фахмулуду дерге боллукъду. Гитче, уллу деп къарамагъанлайын, этген сагъат ол кертиден да окъугъан акъыл окъуйду дегенлейин. Энди Саша бизни да окъугъанды. Ара шахарда билим бирге алгъанбыз. Мен бек къууаннганма ишлегениме, мен бек къууаннганма кертиден да аны бла, аны ич дуниясы дерге боллукъду ол проектле. Сен неге къарайса? Ары. Жукъ кёрмейме. Къарачы, губу. Ким биледи, ол бир тюрлю бир уу губу болурму? Аны иш этип жиберген эселе уа, эрттенликге уянмай къалырча. Бир да ашамма, бирден эки мыллык. Хапар, сени билмейме, алай мен губудан бек къоркъама. Ол губуну башына микрофон салып, бизге тынгылай тура эселе уа. Болмаз деме, бусагъатда илму бек узакъгъа атлагъанды. Сашаны театрда ойнагъан рольлары бла была ахырда келишмейле. Ахырда къой. Аны сен кёрюпмю ачдынг? Ол соруу тюз да болмаз алай. Ол хаппа-хазыр болупму тура эди ачылыргъа? Огъесе бир айталла, жулдузла бары да келишип, былай тап тюшюп къалгъан элле бир жолгъа деп, бир жерге деп. Билемисе, тюз сорууду ол. Сашканы юсю бла кёп артистлеге да, хар артист кесине соргъан сорууду ол. Бизде этген сагъатда, мында ишлеген сагъатда артистге не керекди? Сен кесинг ишлеген сагъатда окъуна, бир кесек санга кесинге ыразылыкъ бер да, ма, не эталлыгъынгы сен да бир кёргюзт деген сагъатда, артист итиннген этеди. Былай бир кепге сугъуп, былай эт демегенлейин. Мен адамны ишлеген сагъатда махтайма. Хау, мен махтайма, эркегырыу бютюнда. Былай этип кёрсек а деген сагъатда, мен Сашканы ич дуниясын мен кёрюп, «Лукадан» кёргенден сора, Сашка этмезлик роль болургъа жокъду деп, мен кесим алай, аллай оюм этгенме. Керти театрны эби къалай болгъаны, закону къалай болгъаны белгили болургъа керекди. Ол жангы зат къурагъанда, ойнагъан сагъатда, жангы хычыуун затла, накъышла, оюула, тюрсюнле къурагъан сагъатда, ала режиссёрну да, авторну да излеген затларына чырмау этмейле. Ол а окъуулу артистле, билимли артистле, уллу билимлери болгъан артистлени ишиди ол. Ол роль сеники болмаса да, сен ол рольну ол театр излеген эбинден, ол театр излеген нормадан эшикге саллыкъ тюйюлсе. Сен аны ышыкъ, тынгылы ишлеп, айып алмазча, бетинг къара болмазча этериксе. Сашаны юсюнден айтхан заманда, мен дагъыда бир зат келгенди эсиме. Сен бла аны юсюнден былай сёлешген да этген эдик, Фатима. Барыбыз да айтабыз, ол алгъа чыкъгъан актёр тюйюл эди, мен деп. Сора аллай актёрла барла, репетицияда кеслери импровизация этерге сюйген. Ол игиди. Мен аллай затны эсгералмайма. Саша ма былай исполнительный актёр эди. Режиссёр анга борчун айтды, ангылатды. Ол рамкадан чыкъмай эди. Огъесе мен жангылгъан этеме, айтырыкъ. Ол тюз айтасыз, ол режиссёр айтхандан чыкъмай эди, ол рамкада, иги ол рамкада. Алай ол алгъанындан сора, ол образны этгенинден сора, аны ичинде этийди ол импровизацияны. Ол образны ичинде. Ма олду фахмулукъ деген да. Ол жанына къайтабыз биз. Аны сен биргесине Хау, хау, ол этмейди. Ол аны ичинде, ол рамкадан чыкъмагъанлай, ол образны ичинде табийди ол бояуланы, дейик да. Алай этди ол. «Трактирщица»-да гитче, гитче, былай бир гитче, неме да, оймакъ кибик бир аланы чыгъарып, ол ала бла бир хача ойнай. Мен алайчыгъын сакълап турайым аны. Аны чыгъарып, бир уллу киши чыгъарып, былай бир оймакъчыкъгъа ичгини къуюп, кесиме. Угъай, угъай, ол репетиция эте тургъанлыкъда табылады. Ол артда уже семирте барады. Кеслери былай семирте баралла. Ол да фахмулукъ деген анда, ол биз спектакль салып чыгъаргъандан сора ол спектакль энчи жашайды. Ол энчи жашагъан кезиуюнде ол актёрну фахмусуна кёре, ол аны байдан бай байыкъдыра барады. Ол ууакъ-тюек затчыкъла бла, затла бла. Ангылаймыса? Ма алай, аллай артистди бу. Асият, Магомед, Фатима, билмейме къайсы спектакль болгъан. Бир зылны ойнамай тургъан эдик. Ойнап башлайбыз да, бу ролюн излеп тапмайды. Юйде да излейди. Ол излемеген зер къалмайды, тапмайды. Мен а ролюм бла келип, окъуп, аны бла кюрешеме. Ма ол эсине тюшюрюп, аны бир да ойнамагъанбыз, бир сёзюн бир занына кетермегенлей, мени бла бирге ма алай ойнагъан эди. Башы да ишлеген этийди. Орусча айтханда, память да иги эди. Ну, ол да алайды, айтама, ол бары да, бары да ол фахмуду. Профессионализм. Фахму, фахмуду. Профессионализм, фахмулукъ да ол бары. Сора ма биягъы бир зат эсиме келеди. Аллай актёрла барла, жашауда да актёрла. Ариула, субайла, кийиннгенлери, кеслерин жюрютгенлери. Сашагъа былай къарагъан заманда ол актёр деп айтырча да тюйюл эди. Ма сизни барыгъызгъа да тынгылай туруп, ол мен кесим таныгъан, мени эсимде къалгъан Саша, ол бир тюрлю Сашады. Ол былай бир тюрлю актёрду. Актёргъа ушамагъан фахмулу актёр, фахмулу Саша. Аны юсюнден айтсагъыз да бек сейир боллукъ эди. Сен аны не затын айтыргъа сюесе, билемисе, энди орусча ол скромный болады, тауца уа ол уялцакъ болады. Ол, къалай айтайым, бетсиз болмайды, сугъулмайды, мен артистме деп уллугъа кетмейди, ёхтем болмайды, ол андан болур эди. Кёбюсюнде фахмулу адамла алайыракъ болалла. Уллу сёлешмегенлей, уллу къылыкъсыз затла этмегенлей, менсинмегенлей алай болалла. Саша алай эди. Биз ахыр кере Къырымгъа барабыз да, андан бир хапарын айтайым. Къырымда «Доктор философии» деген оюнну алып барабыз. Анда уллу ролю бар эди, харип, муну, ойнайды. Ол ролюн да бек тынгылы этийди. Анда тургъан зерибиз а бизни юйюбюзден, ну, фатар юйюбюзден энишге тюшюп, морягъа кирип кетейим. Тенгиз да алып, хауа, тюз алайды. Хауа, тенгизге кирип кетейим. Сора бу Саша, Мажитге айтама да шёндю, Мажит, сен къаллай сууаплыкъ алгъан эдинг ол заманда бизни ары элтип, дейме, ол Сашадан. Саша ол тенгизни бойнундан кетмеди. Ол суудан чыкъмайды. Сууукъмуду, зылымыды, зауммуду, зелмиди. Саша, сууукъ болмай. Мени ахым кетеди, энди бу ауруп къалады мында, дейме. Саша, сууукъ болмаймыса, биз сууукъ болдукъ, кетип барабыз. Угъай, угъай. Кюнде затханлай, хар ким сейир этеди, къарап, сейиргеп. Келип, андан сора бир-эки айдан ёлгенди харип. Мен анга сейир этейим да, сора бир кюн зууннган заманыбызда бир зерде зуунургъа тюшдюк. Саша, мен, дагъыда жашладан бир-экиси, арлакъчыкъда уа дагъыда къызладан бир-эки-ючюсю, зюзе билмегенле да бар. Сора къызла былай къычыралла бери: «Эй, эй, болушугъуз, батылабыз, батылабыз», — деп. Алай къычыралла бери, Саша уа айтады: «Манга ышанып а бир да батылмагъыз. Мен кесим да узакъ зюзмейме», — деп. Хауа. Саша, Аллах ючюн, была батылсала да барма, дейме. Ёлсем да угъай, къоркъма, къалай барама, мен кесим да батылмайма. Тюз айтады, танг атхынчы алайда олтурур эди. Хауа. Бирде кечге дери алайда турурча. Хауа, ма алай. Ма биягъында сен соргъанынг, Фатима, бетине соргъанынга, ма артистлик жаны бла сахна жаны. Ол биягъында Фатима да айтды, ол ич дуниясы тазачыкъ болуп, былай кесин тюртюп, мен а былайма демейди. Ол аны сагъышын этмейди. Былай сахна тышында жашауда аны сагъышын этмейди ол. Бир-бирле бардыла артистле былай, ай, мен а былай, угъай, ол аллай затны этмейди. Ол жашауда жашауча болгъанча, но бир жаны бла уа, сахнада ол былай бош айланнганлыкъгъа, кесини образыны, кесини ингирде ойнарыкъ спектаклини юсюнден аны сагъышын этейди. Бир кишиге билдирмейди. Сёз ючюн, биз, жаннетли болсун Хамит, да? Хамитни биз къалай репетировать этгенин билмеучюек. Мен аны бла сахнада да ойнагъанма. Алай бир кезиуде келсе, хазыр болуп келиучю. Саша да тюз алай эди. Саша сахнада былай ойнагъан кибик этип, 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 алай заманы келсе, ол заманнга, не билейим, къалай ишлейди. Ол фахмуду. Жомакълада да хычыуун ойнайды. Биз эки кюнден, ма, аны ызындан эки кюнден ёлген эди. Бир тюрленип келеди ишге. Бир-эки болады хар бирибизге да, ол жомакъда ойнагъанлагъа. Биз а «Колесо счастья» деп, неме, «Насыпны чархы» деп аны ойнай тура эдик. Анда уа ханны ойнай эди. Ол Саша асыры къууаннгандан барыбызгъа да комплиментле этип, ариула айтып, къызлагъа да: «Э, Саша, не болгъанды бюгюн санга?» — деп, алай, ийнанамыса, эки кюнден кетгенди. Алай болду. Алай ачылып эди ол, ол кюн анда алай сейир, неме да, мында ГКЗ-да ойнай эдик. Ол заманда, айтама да, жомакъланы ойнагъанда ол башха тюрлю болуп къала эди жомакълада. Ол кесинг билесе, «Волшебная свирель». Анда да шайтанчыкъны. Шайтанчыкъны, хауа. Мен аллай шайтан, сабий жомакълада анча ойнагъаннга тюбемегенме алгъа. Хауа, харип, хауа. «Шамай къалада» да ойнайды. Ол ойнамагъан, билемисе, ма, къарасанг, мен... Не рольну берсенг да. Ол ойнамагъан хазна оюн жокъду бизде театрда, биз окъуп келгенли. Саша бла мен анда, Чернышевскогода, къоншула болуп алай жашагъанма. Тамата жашчыгъы туугъанда, бери келгенден сора, хауа, бери келгенден сора мында арабызда бир къабыргъа бар эди. Юйдегиси Муслимат тынч адам, огъурлу адам, зарыкъ адам, кесин ары-бери сукъмагъан, тап тынгылы адам эди. Сабийлери да ариу сабийле, эки эгизчиги бар эди. Амина бла Алан, таматачыгъы Мурат эди. Сора мен а ол сабийлени, ары, балкондан ары къарап, «Мурат!» десем, ол къолчугъун, сёлешмегенлей къолчугъун узатып къоюучу эди, татлыла бергеними билип. Татлы тургъанбыз, алайда да аман турмагъанбыз, иги тургъанбыз. Тап юйчюгю да бар эди, ариу ёсдюрген эди сабийчиклерин да. Саша тынч эди. Ма, алгъаракъ къошуп алай айтайым, ол кетгенли ненча заман, мен аны юйдегисин кёрсем, Муслиматны, зыламагъанлай, айтмагъанлай, ол ёлюмню, къалай айтайым, кечиндиралмайды, сыйындыралмайды ичине. Ол юйюнде иги жашагъан болур, харип, юйюрю бла. Ансы адам, энди бара баргъанда былай адамны бушууу да селейе барады. Ансы хар затха да биринчи кюндеча къайгъы этип турсакъ, зюрегибиз таусулуп кетерик эди. Жашау эталлыкъ тюйюл эдик. Сашаны бу жашауунда бу тынчлыгъын айтама, тынч болгъанлыкъгъа, Хажи-Дауут да айтып кетди. Ол хар затны да ичинде бишире эди, аллай адам эди. Келе келип бу ауруу да андан тийген болур, харип, зюрегине. Нек десенг, зюрек да ташдан тюйюлдю. Аны барыбыз да билебиз. Бек ариу айтды Фатима. Мен анга не зат къошарыкъ эдим, билемисе? Ызындан огъур а къой, я Аллах. Ол ариу сёзлени, аны фахмусуну юсюнден айтылгъаны, аны игилигини юсюнден, адамны юсюнден айтылгъаны шёндю зашы, къызы, юйдегиси, зуугъу, ахлусуна ол насып тюйюлмюдю? Конечно. Насып тюйюлмюдю ол аллай ариу сёзлени эшитдирип, ала ёхтемленип зашаргъа керекдиле, Аллах айтса. Ма, аны айтыргъа сюеме. Къыйыны уллуду Сашаны театрда. Андан да уллу боллукъ эди, алай буюргъаны ол болур эди. Анга да уллу сау бол дейбиз. Унутмайбыз. Эсибиздесе. Нек десенг, эсде къалырча аллай иги актёр эдинг. Сау болугъуз, бюгюн былайгъа келип, Бачиланы Александрны эсгерип, мен билмеген затларын да айтдыгъыз, мен билген затларын жангыдан да къайтардыкъ. Мени былайда, мен кесими борчуму хар бериуде дагъыда не затда кёреме. Къараучу бизни ишибизни ичинден билмейди. Аны себепли мен бир-бирде къараучугъа бизни былай бир къауум жашырыныбызны ачып кетерге да сюеме. Сашаны юсюнде ол бютюнда бек керек суннганма. Нек дегенде, айтханымча, аны темпераменти, бет сыфаты былай бир тюрлю болгъанлыкъгъа, рольлары ахырда аны ол сыфатына ушамай да къала эдиле. Ма ол несовпадение, ол Александрны, ол аны иги жаны эди, ол аны фахмулу жаны эди. Биз аны юсюнден сёлешгенибизге мен бек ыразы болдум. Келип къалалла. Анна Андреевна, мени жиберсегиз эди. Мен чабып барып, къалай къарагъанын, къалай багъа бичгенин кёрейим. Чап!